Aji etu Setup laga tolong te khichi bole jabo, etu sabi apna khan eneka bia hoi kena thakise, tai khan bona piche te bi sabo de etia. Council member ase. Kusung din laga video te giri kena thaka, ek side giri kena thaka jaga toh etu ase. Etu side laga ase. Left side laga. Etu jaga bi thik para bonai kena ase. Aro tate para khuli kena rakha khan toh etu ase. Sai lobi. Age te toh utu Naginimora side para loi khara kuri kena video toh loise. Etia toh Setup side para khara hoi kena loi ase. Etia zoom kuri kena dekhabo, generator kot jaga te bohi kena ase, etu jaga. Government hoile bi, public hoile bi, aman sob mon di kena kam kuribo, kile transport and communication nathakile toh theng bhanga hisab ase, eko kam nai, chinta last hisab ase, chinta para mura hisab ase, etu karne government aro public aman sob mon di kena etu rasta aro tolong karne aman sob kam kuribo koina moi laga side te bi etu request kuri ase. Aji Setup laga former chairman na? Former chairman tai, uncle laga introduce kuri dibo. Former chairman Setup laga ase. Etia present laga chairman toh alag kam te jai kena ase. Etu tolong keneka bonai ase, etu laga olop huda hudi kuribo. Kusung din jua hapta te video bona toh etu bia hoise koi kena bonai ase. Etu piche te aji etu Setup laga public manu khan para kuri ase. To uncle, etu bona toh government side para fund ahise na apna khan nija poisa hali kena bonai ase? Ami khan toh nija poisa para, aji para six time bonai ase. Government toh nisai. Etu para aha jua public aru school ja bacha khan, government eko nisa para etu aji para six time bonai ase. Aji para milai kena six time public para bonai ase kua? Aru ek baar toh KU apna khan plus kuri kena ek saal toh bonai ase koi na hunise? Ek saal toh KU aru council milai kena bonai ase. Setup council aru KU milai kena ek saal toh bonai ase. Aru five time toh apna khan para bonai ase. Five time toh ami khan para. Aru government side para etu bonabo nimite toh, mane olop modot bi paise? Modot toh pa nai de, ama khan engineer bi jai kena koise. Already Naginimora te thaka engineer ke? Already engineer bi fund toh paile dibo. Etu para upai nai. Nijor para hi bonai thake. Aru boisun Naginimora laga ADC, EAC bi ahise, ahina sai. Ahina sai. Oh, tai khan Naginimora laga ADC, EAC ahi kena sai kena toh olop modot dibole laga eko asha kurise na nai? Eko koa nai, ama. Ahi kena eni sai kena jai. Etu suku para sa bi bujhi pa. Hoi hoi hoi. Aru uncle ke introduce kuri dibo. Uncle toh Setup laga etu kam kura ase. To uncle apni toh etu Setup etu tolong bona laga etu kahani kiba olop kobo? Etia khushi paise apni eneka media khan ahi kena ami khan ke tolong karne ami khan laga public communication bia hoi jua laga tension loi na ahi na eneka kura toh bishi khushi paise. Thank you. Etia ami khan laga former chairman para koa nishina ami khan six time bonai ase etu bridge toh. Etu government, Naga government laga fund para bona nohoi. Kile etu bridge toh, Dikhu bridge toh, etu par toh Longleng district ase, etu par toh Mon district ase. Hoile bi etu bridge toh Mon under te ase. Hoile bi ami khan Mon under te thaka engineer khan, ADC khan, EAC khan, DC khan, etu laga tension, eku headache napokha para ami khan usor te thaka para ami khan Setup Village Council para ami khan panch bar bonai ase. Bona piche te aro KU logote milai kena ami khan ekbar Naginimora KU logote ami khan milai kena ekbar bonai se. Bona time te KU khan toh koise ami khan ke ami khan milai kena bonabo koina ena koa karne bonai se. Tai khan laga ki kharcha hoise etu refund kuribo koa para ami khan refund kuri dise. To tolong toh etia bi manu khuskari kuribi chance nai. Etu karne ami khan para etia bi former chairman aro moi toh Setup laga gaonbura ase. Ami duijun para etia ami duijun laga own pocket para loi kena etu aji bi repairing kuri ase. Etu ami khan Naga government bi morom para ami khan logote modot kuribi, ami khan bi Phom hoile bi Konyak hoile bi Naga government te plus kuri kena ase. Etu karne Naga government bi ami khan Phom Konyak te bi olop modot kuri kena etu bridge toh etia Nagaland manu para koi Foothill Road, Foothill Road koa toh main rasta etu ase Foothill Road laga. Etu Foothill Road laga bridge ase. Etu karne apni khan bi modot kuribi koina etu bi moi janai di ase. Thank you. Aro Setup laga public khan para koa hisab te toh aji bonai kena hobo aro aha jua kura khan ke olop toh collection kuribo koi kena hunise. To sob manu nijor para para hisab te 50 thaka manu 50, 10 toka thaka manu 10 toka kiba ekta toh di kena par hobi koi kena sob ke request kuri ase. Tai khan bi bishi poisa expend kuri kena bonai se etu tolong toh. To aji para moi dikha hisab te toh tin char din hoise etu tolong bonai kena toh. Aro aji bi complete hobo na nai thikana nai. To apna khan bike te up down kurile bi aro gari te up down kurile bi olop tate poisa collect kura manu thakibo. To apna khan bi apna khan khushi para apna khan para para somot toh etu collect kura manu ekjon thakibo tai logote di thakibi koi kena apna khan sob ke request kuri ase. To aro second kotha, Nagaland government ke bi etu tolong bonabole toh apna khan modot kuri thakibi koi kena. Aro bishi danger te ase public toh. Eneka berai thaka time te majo te bhangibo, manu mura piche te bonaile toh ki labh ase? To eko accident nohoa age te bhal para etu toh bonai dibi koi kena Naga government logote bi humble request kuri ase.